Телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд Җаханяджин Светлана. «Играй, гармонь, звучи, мой голос» иим нерәдлтә концерт Хальмгин хотл балһснд Хамхоевин нертә Ингушетия Республикин государственн филармонь үзүлв. Ирсн улс Кавказин региона онц өвәрц сойл болн седкл авлсн дуд өврҗ соңсв. Манҗиевин нертә Хальмг госфилармонин тәәз деер Ингушетин нертә артистнр хурсн әмтиг билгәрн байрлулв. Эн концерт ингуш келн улсин государственность бүрдәд 100 җил болсн өөнд нерәдгдҗ, Волгоград, Самара, Казань, Әрәсән балһсдар давсн гастрольн сүл концерт болв. 2 частан давсн концертин йовудт классическ болн улсин көгҗмин үүдәврмүд, бииһин болн вокальн билг үзҗ болхмн билә. Цуг керг-үүлдврин йовудт артистнриг халун седкләсн тоссн хальмг хәләһәчнрин седклд эднә билг тусв. Концертин йовудт Ингушетия Республикин үүдәлтин коллективд хойр регион дунд сойлын болн келн улсин хәрлцә батрулснд Хальмг Таңһчин Толһачин ханлт бәрүлҗ өггдв. Артистнрт болхла бас мана региона улсин халун седкләсн тоссн йовдл бас икәр таасгдв. Эднә келсәр, иим кевәр тоссн йовдлла эдн кесгтән харһад уга, тиигәд Хальмг Таңһчур дәкәд нег ирх седкл үүдәв. Әрәсән спортын министр Олег Матыцин спортын инфраструктурин объектмүд цаглань эдлврт орулһна сурврмудар селвцә давулв. ВКС-ин янзар давсн сүүрт Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин негдгч дарук Эрдни Церенов, таңһчин спортын болн баһчудын политикин министр Константин Батыров, региона тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министрин дарук Алина Головчанская орлцхав. Регионд өдгә цагт «Демографь» келн улсин төсвсәр Элстд хойр давхр аһуһар 3200 дөрвлҗн метр цогц-махмуд батрулһна физкультурн комплекс тосхгдҗана. Өдгә цагт шин комплексин уулын деед әңгиг батрулһна көдлмш давулгдҗана. Элстин шин комплекс хойр шин сквош-кортта болхмн. Энд волейбол, баскетбол, бадминтон болн нань чигн спортын талвңгуд бүрдәгдхмн. Дәкәд болхла фитнес-клуб, мини-футболын талвң көдлхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Юстин районд прокуратурин шалһлт кесн ашар келн улсин төсвсәр көдлмш кеҗәх подрядчик административн дааврла харһхмн. Бүрткллһнә органд цәәлһсәр 2022-гч җил РМО-н администрац усна объектмүдт тосхлтын монтажн көдлмш кех бооца тогтасмн. Кардиологь — эн цага медицинә өөдән чинртә болн һол халхнь болҗана. Эмчнр-кардиологуд оньдин әмтнә әм болн эрүл-менд харсна. Җил болһн цаглань өөдән чинртә эмчин дөң күргҗ, кесг сай әм харсҗ авна. Таңһчин больницд клиническ селвгәс йосн күцәд клиническ дамшлтур «Зүркн-цусна гем баһрулһна» нерәдлтә негдгч номин конференц давв. Энүнд ЮФО-н нертә кардиологуд үг авцхав. Эн харһлтын йовудт гиичнр зүркнә гем шинҗлҗ, эмнлһнә эв-арһсин тускар келҗ өгв. Конференцин орлцачнр терапевтическ мергҗлтин эмчнр, кардиологуд, неврологуд болн эрүл-менд харлһна системин талдан чигн элчнр болв. Энүнә һол күцлнь — кардиологин гемтә улсин шинҗлт кеҗ, эн цага селвгч документс болн клиникин шалһлт кеҗ, медрлин болн профессиональн эв-арһин девсң өөдлүллһн болҗана. Дәкәд болхла конференцд эн цагт зүркн-судцна гем баһрулһна тускар бас күүндв. Целинн района Баһ Чонса школд Батр Сангаджиевд нерәдсн Геройин парт секгдв. Эн школ төгсәсн көвүн 1995-гч җиләс авн СОБР-т церглҗ йовсмн. Чеченск Республикт болсн цергә үүлдврт орлцсмн. 1996-гч җиләс авн 1988-гч җил күртл Целинн района уголовн хәәврин оперуполномоченн болҗ көдлҗ йовсмн. Церглҗ йовсн цагтан зөргтә, дааврта, чаңһ күн болҗ бийән үзүлсмн. Цергә даалһвр күцәҗ йовад Батр Сангаджиев зөрмг баатр йовдл үзүлҗ, Әрәсән Президентин зәрлгәр «Орден Мужества» ачлврар ачлгдсмн. Батр Сангаджиевин санл тевчлһнә керг-үүлдврт Целинн района толһач Эрдни Апиев, Баһ Чонса СМО-н ахлач Олег Калыков, Әрәсән Герой Батр Гиндеев, дәкәд болхла эк-эцкнь, авальнь, күүкнь, элгн-садн, хамдан церглҗ йовсн әмтн, эн школд хамдан сурч йовсн улс, багшнр болн школын сурһульчнр орлцв. Ө-шуһу мод хадһллһна федеральн болн «Экологь» келн улсин төсвсин йовудт Хальмгин ө-шуһу модна көрңгин һазрт эн хаврар 695 гектар һазрт ноһан урһмл суулһгдхмн. Хаврин ө-шуһу модна көдлмшин йовудт 436 миңһн җөкн модн, 137 аморф, 962 миңһн җузгун суулһгдв. Ө-шуһу модна көдлмш Октябрьск, Элстин болн Каспийскин ө-шуһу модна эдл-ахусин һазрт тәргдв. Чилгир поселкт хөн сарин 10-ла хурл секгдхмн. Бәәрн негдлтин седвәрәр эврә дурар әмтн өгсн мөңгәр тосхсн хурл цуг сүзгч улст туслх гиҗ тоолгдҗана. Тосхлтын көдлмшт цуг улс эврә дурарн орлцв. Өдгә цагт хаҗуд бәәх һазрт кеҗәх көдлмш бас төгсҗәнә. Ода хаша шинрүлгдҗәнә, зулын герин тосхлт төгсҗәнә. Дәкәд болхла күрд углһна белдврин көдлмш бас давҗана. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай.